A meh, a meh, htawˇ ceh neh kaˍ daꞈ jaˇ leh, mvuhˇ haw neh liˇ shiˍ shuˉ, a kaˍ daꞈ jaˇ. Htawˇ ceh ngaˬ a meh htaˇ ngaˬ mvuhˇ miˬ a leh mvuhˇ haw shiˍ shuˉ shiˍ shuˉ meh. Ceh ngaˬ yaˇ shiˍ ve caꞈ leh caˉ pehˍ leh, awˬ tiˍ daꞈ jaˇ leh a ceh htaꞈ piˍ chehˇ ve meh. Ca a teˇ meh liˇ kaˍ shuˉ daꞈ. Htawˇ ceh neh daꞈ jaˇ lo. Shiˍ shuˉ leh chehˇ chehˇ keh leh chaw. Htawˇ ceh chi teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ lo. Kuˇ kiˇ maˇ cawˬ meh. Choˬ lo hk'awꞈ hkuˆ a lo ceh maˇ ve. A yehˬ htaˇ k'oˆ-e tehꞈ chaw leh chehˇ cehˇ-e teˇ leh hk'awꞈ hpaˇ g'a chehˇ-oˆ g'a ha. Biˇ le geh teˇ ha hk'awꞈ hpaˇ g'a cawˬ k'o chaw. Suhˉ hpaˇ neh teˇ hpaˍ liˇ mvuhˇ haw la jaˇ leh a kaˍ daꞈ jaˇ leh, chehˇ sha jaˇ meh. Nawˉ hk'aw lo laiˉ naˇ lo meh, bon lo meh chaw. Hk'awꞈ hkuˆ lo k'o, hk'awꞈ hkuˆ lo meh chehˇ sha jaˇ meh. G'a nyi a kaˍ liˇ daꞈ jaˇ mvuhˇ haw neh liˇ ngawˬ g'a daꞈ suhˉ hpaˇ neh liˇ. Suhˉ hpaˇ neh liˇ tuˬ pui lo tuˬ pui lo mvuhˇ haw la. Suhˉ hpaˇ mvuhˇ haw meuˇ g'a daꞈ-e, mvuhˇ haw ca shuˍ leh chaw biˇ teˇ meh. Chaw laiˉ hk'aiˉ ve laˇ suhˍ taˍ law nu liˇ teˇ cawˬ law. Awˬ ca bawˆ-e hkehˉ pa htaꞈ nu ve. Mehˆ le awˬ mehˆ kehˬ lo uiˍ jaˇ law. Mehˆ kehˬ lo ngawˬ hkehˉ ngaˇ leh daꞈ jaˇ meh le. On the other side. Charity, what you doing? You know what you doing, Charity? Chi deh hoˆ meh. A heˆ, a pon liˇ chi deh chehˇ ngaw chaw. A meh zuˇ laiˬ paiˇ liˇ maˇ zuˇ hk'aˬ heˆ. Oˇ ve g'a chi meh. Ngaˬ hui tehꞈ kuˬ te a heˆ tuˬ maˇ. Ngaˬ ve a pon chi paiˇ chehˇ suhˍ lo hk'awꞈ hkuˆ lo. A chehˇ a meh ceh zuˇ laiˬ heˆ. Chi ve deh leh ca giˇ ve teˇ meh, choˬ lo meh awˬ ti chehˇ a meh ngaˬ hui giˇ teˇ hk'awꞈ hkuˆ lo. Chi ca paˇ deh haˍ.